«Миян геройяс» уджтас воӧдчис Ухтаӧдз. Сэтчӧс том йӧзлы петкӧдлісны фильм республикаын медводдза герой Анатолий Хлобыстов йылысь. Водзмӧстчысь том морт, медбур призывник, военно-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияын президент. Сійӧ сиис ассьыс олӧм ныв-зонмӧс патриотизмӧ кыскӧмлы. Мобилизация пансьӧмсянь медводдзаяс лыдын муніс дорйыны чужан му. Погибнитіс тышын. Он прям тронул до глубины души, потому что... Фильм ёна воис сьӧлӧм вылӧ. Вӧлі кад, кор ми Анатолий Максимовичкӧд ӧтлаын пырӧдчылім кытчӧкӧ. Дона память. Тайӧ мортыс вӧлі кыпыд лола, век нюмъяліс, ставныслы отсаліс. Фильм петкӧдлісны Карчевскӧй нима шӧринын. Видзӧдысьяс ӧдва тӧрӧдчисны, сы мындаӧн локтісны. Чукӧртчисны найӧ, кодлы Анатолий Хлобыстов вӧлі ёна матысса. Семья, ёртъяс, сылӧн велӧдчысьяс да спецоперацияӧ пырӧдчысь боевӧй ёртъяс. Солдатлӧн история ёна майшӧдліс видзӧдысьяслы сьӧлӧм. Пасъям, Ухтаын олысьяс медводдзаясӧн видзӧдісны земляк йылысь кино. А «Юрган» пыр позяс видзӧдны талун 8 час рытын. Хан на связи. Доложить обстановку. Постоянные осадки. Встал и сказал: «Да, я пойду защищать свою родину». Его цель было возродить Россию в достойном облике российского человека. И по жизни был И по жизни был герой, и там герой.